Berayau. Lah, kecek nak. Menggawe aku ni di bengah. Gawe tu di bengah. Kalau aku nggawe tu. Siang ibarat ya. Siapa nama nunas, mutih, galau. Mandi dulu aku gedang mana tu. Ini besiang, kamu nak keruan, guys. Itu diam bae, guys, ya. Sak itu bae, guys. Itu nak besiang, nek, bukan besiang, nunas. Bukan nunas, itu tungah gini. Au, nau. Umak tungah sana. Aku gawe anak kulit ini, nah. Ini anak kulit. Yang mau nanya, guys, ya. Cari kurang baik, guys, ya. Yang kita yang muda. Angin deras dari kebun, sepoi-sepoi. Sebenarnya, guys,